Berkat dari kotong punya iman itu, bukan hanya kotong pung diri badan yang rasa, tapi kotong punya anggota keluarga ju dapat itu. Shalom, bapa mama basodara samua, katumu lagi Pendeta Yerry dalam mimbar UBB hari ini. Beta harap bapa mama samua basodara dalam suasana bae-bae, hati pono deng sukacita. Bae, sebelum kotong balajar Tuhan pung isi hati manis, mari katong semua berdoa sama-sama. Katong berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih banyak. Tuhan masih kasih waktu di katong semua untuk dudu ame di Tuhan pung muka dan bisa belajar dari Tuhan pung hati manis, supaya di katong pung idop yang ada ini batul-batul katong bisa kasi jalan iko persis Tuhan pung mau. Kasi katong Tuhan pung Roh Barisi supaya katong mangarti, tau deng betul waktu katong baca dan katong dengar Tuhan pung isi hati. Terima kasih banyak Tuhan Yesus, katong puji Tuhan pung nama tinggi-tinggi. Amin. Bae, basodara semua, ini hari katong akan balajar Tuhan pung isi hati yang ada tertulis di Carita Mula-mula, itu pasal 6 ayat 9 sampe 22. Oke, bae, katong dengar Tuhan pung isi hati. Noh pung carita bagini. Dia pung ana laki-laki ada tiga orang, andia Sem, Yafet, deng Ham. Noh tu idop lurus deng sonde bekin jahat. Itu waktu cuma dia sandiri sa yang bae. Dia idop deka deng Tuhan Allah. Ma Tuhan Allah lia kalo samua orang laen dong jahat abis. Di mana-mana sa orang pung jalan idop dong su rusak mau mati. Tuhan Allah lia manusia di dunya tu cuma ada jahat sa. Ais Tuhan Allah kasi tau sang Noh bilang, "Di mana-mana Beta cuma dapa lia manusia pung jahat sa. Jadi Beta su putus bilang, Beta mau bekin ancor abis ini dunya deng dia pung isi samua. Jadi bagini, Noh, sakarang lu bekin ame satu kapal besar dari kayu yang kuat. Di itu kapal pung dalam, lu bekin kamar-kamar. Ais lapis itu kapal deng ter. Itu kapal lu bekin dia pung panjang 133 meter, dia pung lebar 22 meter, deng dia pung tinggi 13 meter. Pasang atap di itu kapal. Ma kasi fare itu atap kira-kira satenga meter dari atas dinding. Lu bagi itu kapal jadi tiga tingkat. Ais bekin satu pintu di itu kapal pung rebis. Inga bae-bae, Beta nanti kasi turun banjer besar ko bekin mati samua yang idop di ini dunya, sampe sonde ada sisa satu apa ju. Ma Beta mau ika Beta pung janji deng lu. Nanti lu maso pi dalam itu kapal sama-sama deng lu pung bini, lu pung ana-ana, deng lu pung ana mantu dong. Dari samua binatang dong, lu musti pi ame satu-satu pasang ko bawa maso pi dalam itu kapal, ko biar dong idop sama-sama deng lu, sama ke binatang piara, burung-burung, deng binatang marayap dong, ko biar dong samua idop. Lu musti bawa maso pi dalam itu kapal samua macam makanan kasi sang bosong, deng kasi itu binatang-binatang dong." Ais ju Noh bekin iko sama deng Tuhan Allah pung parenta samua. Itu sudah Tuhan pung hati manis, isi hati, kasi dengar kotong samua, beta harap kotong pung hati juga barisi. Dengar Tuhan pung suara tadi, dan kotong timbang bae-bae, pake kotong pung pikiran yang sehat, lalu kotong balajar untuk taat dalam kotong pung waktu-waktu idop yang Tuhan masih kasi ini. Bae, Tuhan pung ana-ana samua, waktu baca ini carita, Noh pung carita ini, beta bayangkan, be pikir-pikir, ui, barat to, pasti stenga mati ini Noh ni. O, karmana dia harus karja ame ini kapal yang Tuhan pu mau ini, karna Tuhan su lia ame ini manusia dunia dong pu idop su son batul-batul lagi, dong su dari dong pung dalam hati tu semua lebih banyak kaluar yang jahat, jadi bikin Tuhan pu hati sedih. Jadi Tuhan mau sudah hukum ame dong samua. Jadi Tuhan ada jato hati di Noh. Jadi Tuhan mau supaya Noh ini salamat. Andia ko Tuhan suru sang Noh bekin ame ini bahtera, ini perahu besar ini. Nah, be bilang stenga mati, karena karmana son stenga mati? Ko ini dia harus bikin ini perahu besar. Oh, baru di dalam hutan sana lai. Oh, pasti butuh waktu lama sekali, lama sekali. Kalo kotong bayangkan sekarang sa kotong kerja su pasti susah ya, biar alat su canggih-canggih juga pasti butuh waktu lama. Apalai Noh pung waktu ini, waktu itu dia harus kerja ini bahtera yang begitu besar itu butuh waktu lama. Dan bukan hanya di situ sa, yang menurut beta juga bikin Noh pung pekerjaan ini untuk mau iko Tuhan pung mau, bikin ini bahtera ini jadi barat, karena dia juga harus jaga ame dia punya ini keluarga. Dia pung keluarga supaya dong juga betul-betul mangarti dan ikut Noh pung sikap. Karmana dia harus jaga, karena ini kan, ini carita ni su kasi tau bilang ini orang-orang dunia ini dong pung hati jahat mau mati. Dan tagal bagitu, dong liat yang Noh pung karja yang sonde maso di akal sehat ini, itu pasti jadi makanan ya, jadi bahan bagus untuk dong mulai permainkan Noh deng dia pung keluarga. Pasti Noh kana olok yang satu babae punya. Noh pasti kana hina yang satu hebat punya ya. Dong akan omong Noh apa tinggal apa, pasti. Oh, kan karmana? Ini orang coba tadi dia ada kerja di pinggir pantai, bagus ya. Di deka laut begitu atau di deka danau begitu, bagus. Ma ini dia kerja di dalam hutan sana. Baru ini barang perahu besar sekali ini, bahtera ini besar sekali ini, bukan maen-maen. Jadi ini dong makan buang sang dia sudah. Nah, dong olok sang dia luar biasa. Pasti bukan dia sa yang kana olok, dia pung istri, dia pung anak-anak, dia pung ana mantu dong juga pasti kana olok. Dan bukan hanya kana olok sa, bisa juga dong hasut-hasut sang Noh punya orang-orang dekat. Kalo Noh dong son bisa goyang, ya dong mungkin bisa goyang ame lewat dia pung istri, dong bisa goyang ame lewat dia pung ana laki-laki tiga orang itu, bisa goyang ame lewat dia pung ana pung bini dong ya. Jadi itu Noh stenga mati ini, musti jaga ini supaya ini anggota keluarga bisa satu hati, supaya mau tetap mengerti, percaya sa begitu, percaya betul-betul ini Tuhan pung janji ini, lalu supaya mau terus taika, taika jadi satu dan tambah deka deng Tuhan. Ini pekerjaan dan ini semua komentar yang ada ini harus bisa bikin dong keluarga ini, satu keluarga ini tambah deka deng Tuhan. Jadi ini bukan pekerjaan mudah ya. Tapi ya puji Tuhan, Noh batul-batul dia bisa jadi taladan, dia bisa jadi tokoh yang dia pu istri, dia pu ana-ana dong, walaupun dong keluarga kici saja, tapi dong mau iko deng dia. Dong iko percaya dan akhirnya, nah sama seperti yang kotong su liat ini, dong semua itu bisa selamat, ya. Dong semua bisa selamat. Nah, yang sekarang dia punya pesan kira-kira yang kotong bisa ambil dari ini cerita manis ini hari tentang Noh ni karmana? Basodara semua, penting ya, sangat penting untuk kotong semua sebagai, ini pertama ni untuk orang tua dong ini. Untuk orang tua itu bergaul akrab, manis, deka deng Tuhan. Ya, itu penting. Supaya bisa jadi teladan di dalam keluarga. Ya, bagus sekali, terlalu manis sekali kalo suami istri itu, kalo orang tua itu, kalo bapa mama itu dia jadi contoh percaya yang karmana, yang betul-betul deng Tuhan itu. Dia pung teladan iman itu bisa jadi turun ame pi dia punya anak-anak dong, dia pung anggota keluarga yang ada di dia pung sekitar. Jadi dunia yang sekarang ini, ya, yang ada banyak sekali ini, macam-macam ini pengaruh ini, ajaran-ajaran sesat, pengaruh ini hasutan-hasutan, apalagi roh-roh dunia yang mau hidup enak dan segala macam ini, ini terlalu banyak, ya. Nah, karmana ini orang tua bisa jadi apa, pegang arah, jadi kayak kompas begitu, supaya ini satu keluarga utuh iko, ya, anak-anak dong ju bisa lihat dan dong tertarik, lalu dong iko, dong sonde gampang terpengaruh ini. Sekarang ini, aduh, ini apa, dunia maya ini, ya, kecanggihan dari teknologi informasi komunikasi itu kapan saja bisa rampas dong dari kotong pung rebis ini. Ya, kotong pung anak-anak dong ada dalam kamar, tapi oh, bisa jadi dong pung diri badan dan pikiran dong su ada melayang di luar sana. Nah, karmana ini kotong orang tua bisa jadi pengikat, jadi sama ke magnet begitu, tarek ame sang dong supaya kalo kotong deka deng Tuhan begitu, kotong pung anggota keluarga ju datang. Nah, deka deng Tuhan. Ini pekerjaan berat, e. Pekerjaan berat untuk orang-orang tua zaman sekarang, untuk keluarga-keluarga zaman sekarang. Ini pekerjaan yang sonde gampang, ini pekerjaan yang sonde ringan. Lalu yang apa juga perlu kotong perhatikan untuk dapat pesan dari ini bacaan ini, karmana Tuhan Allah kasih perintah. Itu Tuhan Allah pung perintah itu kan rinci toh, dari ini bahtera punya ukuran sampe ini karmana ini alam ini, binatang-binatang semua juga diselamatkan. Semua Tuhan Allah omong tu rinci. Nah, yang Tuhan Allah kasih begini rinci, begini detail, satu-satu itu, tapi kotong lihat di sini. Karna Noh dia mau bergaul deng Tuhan, dia mau akrab deng Tuhan, maka di Alkitab ini kasih tahu bahwa dia buat apa yang Tuhan Allah omong rinci itu, detail satu-satu itu, dia buat persis seperti yang Tuhan Allah omong. Wah, itu terlalu. Jadi dia sonde langgar sedikit pun. Dia sonde langgar sedikit pun. Artinya, ini mau kasih tahu di kotong semua orang-orang Tuhan pung anak-anak dong zaman sekarang ini, dari Noh pung belajar untuk taat, iko batul-batul yang Tuhan perintah. Ya, memang sonde, tadi beta bilang sonde mudah, karna kalo cerna pake ini, pikir ame pake ini, timbang ame pake ini, otak ini, pikir mana Tuhan suruh begini ma, di hutan begini lagi, ini segala macam. Ini karna sonde maso akal juga, e. Sepertinya sonde maso di akal ini. Tapi itu sudah. Noh, dia belajar untuk percaya. Biar dia sonde terlalu mengerti ini semua yang Tuhan Allah omong ini, tapi dia mau percaya dan dia ajak dia pung anggota keluarga semua supaya mau percaya. Nah, itu yang kedua, pelajaran untuk kotong semua, keluarga-keluarga yang ada sekarang. Lalu yang ketiga, coba kotong pikir sa. Kalo ada di antara anggota keluarga yang sonde satu hati, sonde setuju begitu, sonde bacocok dia punya pikiran dan perasaan dengan Noh, kira-kira karmana? Oh, pasti waktu Tuhan punya janji ini, Tuhan apa, kasih genap terjadi, maka itu anggota keluarga bisa ada di luar dari bahtera. Nah, kalo begitu, artinya bahwa dia mati. Kalo sonde di dalam bahtera, ya mati. Nah, tapi ya syukur, e, karena dong Noh bergaul deng Tuhan dan dia punya istri ju ikut dan dia punya anak-anak, anak mantu ju ikut bergaul deng Tuhan, dong mau deka-deka. Akhirnya ya, dong semua bisa salamat. Ya, dong satu hati. Nah, dong satu hati iko Tuhan pung mau. Nah, jadi ini yang dia pung pesan untuk kotong semua. Ini berkat dari Tuhan pung janji, janji selamat itu berkat dari kotong punya iman itu, bukan hanya kotong pung diri badan yang rasa, tapi kotong punya anggota keluarga ju dapat itu. Kotong pung anak-anak juga dapat itu. Pasti kotong pung generasi juga dapat itu. Jadi mari, mari semua jadi anggota keluarga, jadi satu keluarga yang betul-betul mau bergaul akrab dengan Tuhan. Nah, walaupun itu kadang-kadang sonde kena di kotong pung otak ini, kenapa ini kotong su doa, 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 doa dan terus-terus. Oh, tapi kok yang terjadi ini sonde sama kayak kotong pung mau. Belajar percaya. Belajar percaya. Jadi kalau kotong su bergaul akrab deng Tuhan, karib deng Tuhan, nah, pasti akan terjadi seperti yang ada di Noh pung cerita ini. Tuhan su janji, alat keselamatan Tuhan kasih sedia ini, bahtera ini. Dan kotong hanya diminta untuk kemudian masuk ke dalamnya. Dengan begitu kotong semua selamat. Di dalam bahtera itulah kotong semua selamat. Ya, dunia sedang dihukum untuk binasa, tapi kotong jadi kelompok kecil yang selamat. Nah, seperti begitu, bapa, mama, dan basaudara semua. Sekarang kotong semua su dapat anugerah paling besar. Kotong dapat kasih sayang dari Tuhan Yesus. Nah, sekarang kotong semua diminta untuk mari ada di dalam Tuhan Yesus. Ingat, di dalam Tuhan Yesus. Kalau di luar, sonde bisa. Kotong pasti binasa. Sama ke Noh dong sekeluarga di dalam bahtera selamat, maka kotong semua juga harus ada di dalam Tuhan Yesus. Akrab, karib, dan dengan begitu kotong semua selamat. Oke, terima kasih, Tuhan berkati kotong semua. Mari jadi keluarga yang bergaul akrab dengan Tuhan dan mau terima anugerah tinggal di dalam Tuhan Yesus. Tuhan berkati kotong semua. Mari kotong berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih banyak. Tuhan pung pesan manis kotong su dapat. Supaya kotong jangan kasih jalan kotong pung hidup ini di luar dari Tuhan. Karena kotong kasih jalan hidup di luar dari Tuhan, kotong pasti mati, kotong pasti binasa. Terima kasih Tuhan, Tuhan pung sayang terlalu besar. Karena itu Tuhan kasih kotong bisa hidup di dalam Tuhan. Tuhan tolong lihat kotong semua, anak-anak Tuhan yang ini kesempatan ada dudu dengar ame Tuhan pung suara manis. Biar semua hati Tuhan sonto ame dan dapat semangat dan mau terima ajakan untuk jadi pribadi, jadi keluarga yang mau bergaul akrab dengan Tuhan dan mau kasih jalan hidup di dalam Tuhan, betul-betul taat dengan Tuhan punya perintah, dan akhirnya bisa masuk dalam keselamatan yang Tuhan su kasih. Terima kasih banyak, Tuhan Yesus. Terima kasih banyak. Kotong semua juga mohon ampun. Kalau Tuhan ketemu ada hal-hal yang kotong buat sonde betul, Tuhan kasih ampun supaya atas dasar Tuhan pung kasih sayang itu kotong masih bisa kasih jalan kotong pung hidup yang ada ini, kotong keluarga demi keluarga, jadi keluarga yang betul-betul berkenan di hadapan Tuhan. Makasih Tuhan kasih berkat di Unit Bahasa dan Budaya Gereja Masehi Injili di Timor ini. Tuhan pakai supaya jadi alat terus untuk bisa bawa kabar bae di mana-mana, untuk siapa saja. Tuhan kasih hikmat. Biar semua yang ada dalam UBB ini satu hati, saling baku dukung, baku topang. Dan kotong bisa bawa Tuhan pung kabar bae ini sampai di mana saja, kapan saja, mau keadaan model karmana pun kotong bisa. Terima kasih Tuhan, ini kotong pung doa. Tuhan, terima kasih banyak, kotong puji Tuhan pung nama tinggi-tinggi yang mau terima kotong untuk hidup dekat, bergaul betul-betul akrab dengan Tuhan dan tinggal di dalam Tuhan. Terima kasih banyak. Amin.